Relasiona ho keixa ne'ebé mak hatama ona husi Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, tanba ne'e ohin líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão presta deklarasaun iha Ministériu Públiku. Di'ak maluk sira, ohin loron 29 fulan Marsu, líder nasionál Xanana Gusmão bá iha Ministériu Públiku. Líder nasionál ne'e bá iha Ministériu Públiku relasiona ho keixa ne'ebé maka hatama husi Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri. Ami hakarak informa katak bainhira líder nasionál to'o iha ne'ebá, hetan seguransa másimu husi Polísia Nasionál Timor-Leste. Aleinde ida-ne'e mós, iha mós militante barak ne'ebé maka, além, hanesan joven sira ne'ebé maka uza faru ne'ebé maka iha nia oin, sablon líder nasionál nia foto, hodi partisipa hotu iha ne'ebá. Hafoin de líder nasionál ne'e to'o iha ne'ebá, mais ou menus iha tuku 8 liu minutu 30, i depois de mais ou menus iha tuku 9 hanesan ne'e, líder nasionál ne'e sai husi fatin refere. Hafoin de líder nasionál ne'e sai husi fatin refere, maske líder nasionál ne'e fila ona, maibé militante sira akompaña tuir líder nasionál ne'e to'o mai iha fatin GMN, ne'ebé maka atu hala'o konferénsia, maibé la konsege tanba iha ajenda seluk. Ami hakarak informa katak bainhira líder nasionál ne'e to'o iha ne'ebá, hetan seguransa másimu, la'ós de'it husi polísia PNTL, maibé hetan mós seguransa husi polísia BOP, aleinde mós seguransa sira seluk. Iha ne'ebá, aleinde bainhira líder nasionál ne'e to'o iha ne'ebá, fatin estrada ne'ebé maka liga husi Colmera mai iha fatin refere taka tiha. Tanba líder nasionál bá hato'o, tuir informasaun ne'ebé maka iha katak líder nasionál bá iha fatin refere atu presta deklarasaun hanesan sasin relasiona ho keixa ne'ebé maka antes hatama husi Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin.